Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua nākai fiafia e tau tagata fakatau koloa he motu, ha kua kitia ke he tau magaaho nei kua tau uka lahi e falu a tau fua lākau ne kua fakafua ai ke he tau fale koloa. Ko e tau fua lākau nei tō he motu, nākai ko e tau fua lākau ta mai he tau motu kehe. Iloa e BCN News, ko e tau he 1 e kilo he tau tomato, ko e 18 e tālā he tau magaaho nei. Fakatai atu ai ke he ua mahina kua mole, ko e totogi ai 15 e tālā he 1 e kilo, ka e ko e fakamooli ai he magaaho nei, mai he takitaki he fale koloa lahi he motu, kua malikiti hake e totogi he 1 e kilo tomato ke he 18 e tālā he taha. Ko e tau fua eggplant, talahau mai e taha tagata, ko e faahi tapu kua mole, fakatau e ia 6 e tālā mo e 50 e sene he taha e taga. Ka ko e faahi tapu nei, kua malikiti hake tei ke he 13 e tālā mo e 50 e sene he taha e taga. Fakamaama mai he mau koloa, ko e tau totogi he tau fua lākau, ko e mena fafati ni he tagata po ke pisinisi ne tō ai e tau fua lākau nei. Ko e ha lautolu he fale koloa, ko e lalafi ki ai e 2 tālā, lafi ki luga he totogi, ke totogi aki e hila, mo e tau magaaho gahua, ti pihia foki e tukuhau NCT. Kua matutaki mai e falu a tau tagata he motu ki a BCN News mo e pehē, nākai fai kakano kua mahuiga he kitia e lautolu ke fakatau ka kua pihia e tau fua lākau nei, ha ko e tau fua lākau tō ke he motu, nākai pehē ko e tau fua lākau ta mai he tau motu kehe. Mailoga foki e BCN News, ko e falu he tau pisinisi tō fua lākau nei, moua lagomatai a lautolu mai he fakatufono, ke totogi aki e taha vala he tau totogi he tau tagata gahua ke he tau pisinisi. Kua kumi atu foki a BCN News ke he tau pisinisi tō fua lākau nei, ke kitia mo e iloa mai ha lautolu a tau manatu. Kua talahau ai e Lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi he faahi tapu nei, e tau gahua he fakatufono ke moua ai taha scheme superannuation, ke lata ia mo e tau tagata gahua fakatufono, ti pihia mo lautolu ne gahua he tau pisinisi. Ko e mahina a Novema he tau kua mole ne fakapuloa fakamua ai he faahi fakapuloa e taha tala ke he tau tagata gahua fakatufono, molea e 100 ia lautolu ia kua nākai putoia ke he tau super, tali mai he tau 2015, he magaaho ia ne fakaoti ai e scheme fakahiku he fakatufono. Pehē e matakau pule gahua, kua tupetupe a lautolu ha kua leva foki he nākai fai super scheme e fakatufono, mo e amanaki lahi a lautolu ke fai tauteaga mafiti ki ai. Iloa e BCN News, ko e gahua e fakatufono ke moua taha fakaholoaga super, ke putoia oti e tau tagata gahua i Niue. Ko lautolu ne gahua ma e fakatufono, ti pihia foki e tau tagata gahua ke he tau pisinisi. Kua kumi lagomatai atu e fakatufono ke he matakau Asian Development Bank, ke he tau pulotu ha lautolu, ti pihia mo e fakatufono Niu Silani, ke lagomatai ke fakatū ai e taha super scheme, ke lata mo e tau tagata gahua oti i Niue. Talahau mai e matakau pule gahua, ko e mahuiga lahi e tauteaga nei, mo e to tumau a lautolu ke fakamalolō atu ke he fakatufono, ke moua e taha super scheme ma Niue, ma e tau tagata oti i Niue. To fakamalolō a lautolu ke moua e scheme nei ke putoia oti e tau tagata gahua fakatufono, ti pihia mo lautolu he tau pisinisi. Taha e tagata taane kua tuku atu a ia ke he fale puipui he faahi tapu nei, ke fakatali atu ai ke tū a ia ki mua he fakafiliaga lahi he motu, ha kua keli fakamamahi a ia e taha tagata he haana magafaoa. Ko e tau lekua nei ne fai tupu ai ke he tau magafaoa, nākai fa hokotaki tumau ke he tau leoleo. Pihia he talahau mai he takitaki he faahi gahua leoleo. Kua fai tagata ne nofo he fale puipui mogonei, ne holi fono ka e matafakatufono ia, he tapu kua mole. Ti tokoua po ke tokotolu he tau nei, he tau tagata ne tapaki e mautolu ke nofo he fale puipui, ha ko e tau agahala pehē nei. Talahau mai e takitaki leoleo, nākai fai matafakatufono fakamahino ke he tau lekua keli fakamamahi he tau fifine mo e tau lekua fakamagafaoa. Ka fai lekua ka tupu, ko e fakaaoga ni he matafakatufono he tau 1966, ke he tau keli fakamamahi tagata, fakatatai ni mo e tau tagata ka latau ai ke he tau fale kava. Ko e mena ia ne ai fa o mai ke hokotaki mai ki a mautolu. Ai ko e mena ha Niue ni, pihia he lalolagi katoa. Fa tapu ka ha mo e ai fa tutala ka ha ke he tau mena ne tutupu ke he loto kaina. Ka ko e mena ia, ko e mena mamafa ka ha, he kele e tau tama, po ke tau hoana, po ke tau taane he kaina. Ka e uka lahi ka ha e tau tagata ke o mai ke hokotaki mai ki a mautolu. Ko e mena ia ne mukamuka ka ha ki a lautolu ne kele tau magafaoa, ke fakatumau ni ke pihia e tau mahani a lautolu. Ha ko e iloa a lautolu ai fai tagata ka o mai ke hokotaki mai ki a mautolu. Iloa ai he tau leoleo, ko e laulahi he tau lekua nei, tupu ai ha ko e tau inu kava. Ko e manako a mautolu ke fakaoti e tau mena pehē nei, ke nonofo mo e melino, nonofo mo e mafola e tau tagata oti he motu. Ka e iloa foki a mautolu, ko e tau mena ne tamai mai taha atuhau ke taha atuhau. Ti ko e mena ne manako a mautolu ke taute, ke fakaoti ka ha e uta mai taha atuhau ke taha atuhau. Ko e taha puhala ni ke taute pihia, ke uta ka ha e tagata ia ne kele e hoana, ke nofo fale puipui, ke kitia mitaki ka ha e tau tagata he magafaoa, e tau tama, ai lata ke pihia e mahani haau ke tokoua haau. Iloa foki a mautolu, ko e mena ne lahi mahaki ke lagomatai ke he tau lekua nei, ko e tau inu kava. Kua fakamafana atu e takitaki leoleo ka fai lekua pehē nei kua tupu ki a koe, po ke haau a magafaoa, ti kumi fakamafiti ke he tau leoleo ke o atu a lautolu ke taute e tau kumikumiaga. Ka tupu e lekua ke he tau pouli he pō, po ke tuloto pō, po ke tau magaaho ka nākai hafagi e ofisa he tau leoleo, hea atu ai ke he tau telefoni 999, po ke 015. Taha e fakailoaaga kua moua mai he matakau pule gahua, hagaao ia ke he tau fakavēaga mahani gahua ma e tau tagata gahua fakatufono. Ko e tau hataki nei, ha ko e tau mahani kua nākai tonu, ke he tau fakaaogaaga he tau fofoga pepa social media e lautolu e tau tagata gahua fakatufono. Ko e fakailoaaga nei mai he takitaki he Komisina ko Mrs Ida Talagi Hekesi, mo e fakakite e tau manatu he matakau pule gahua, ke liu fakamanatu ke he tau tagata gahua fakatufono oti, ke omaoma mo e muitua ke he tau fakavēaga mahani gahua ma e tau tagata gahua fakatufono. Hagaao e fakailoaaga nei ke he tau manatu kua nākai hagahaga mitaki, tau kupu vagahau kua nākai lilifu, tau vagahau ke tau age, amuamu, mo e tokutoku eke fakakelea e taha tagata po ke fakatufono, ki luga he tau kupega hila mua atu ke he matapepa Facebook. Ko e mahina kua mole, mahina Novema, ne moua ai he fakatufono molea e 7 miliona tupe Amelika. Kua fakailoa ai he fakatufono he magaaho nei, ko e tau tupe nei to fakagahua ai he ofisa faahi gahua fuafua matagi, ki lalo hifo he pataaga ma e tau faahi gahua tufugatia, kau fakalataha ki ai e PMCU. Ko e tau tupe nei, ke lata ia mo e tau fakaholoaga gahua ke he tau faahi gahua fuafua matagi, mo e tau gahua ke moua e tau loto matala, ke talaga aki e tau puhala fuafua matagi, ke mautali ke he tau lekua ka tupu ai ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Talahau mai e ulu fakatonu lahi ko e pulotu Doctor Josie Tamate, ko e tau fakaholoaga nei ke maeke ai he faahi gahua nei, ke fakaputu mo e taofi mo e hokotaki e tau mena iloa, ke he tau lekua tupu fakaofo, mo e tau lekua fakatufugatia. Kua mahuiga ke he tau fakaholoaga gahua mua atu ke he fuafuaaga he tau lekua ka tutupu ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Kua maeke foki ke fakaholo atu ki mua e tau loto matala, mo e tau fakaaogaaga he tau loto matala ia, ke lata mo e tau tau loga i mua. Ti pihia e ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.